Láaj jats'utsil u chíinil le k'iino'. Le je'ela' u k'áat ya'ale' bíin u ka'aj áak'abtal. Te' chik'in ku chíinilo'. Ma'alob túun láak'tsile'ex, kanáantabáaje'ex, tuláak' k'iin ta wéetele'ex. Láaj jats'utsil u chíinil le k'iino'. Qué hermoso se oculta el sol. Le je'ela' u k'áat ya'ale' bíin u ka'aj áak'abtal. Esto quiere decir que va a anochecer. Jach máan jats'uts, qué hermoso. Túun chíinil le k'iino', se está ocultando el sol. Jach máan jats'uts, qué hermoso está. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos. Kane'ex maya, aprendan maya.